Chu lakah tuzân lei hen bîk tak hen Kawhmi lungkhamnâk leh sernâk nei hen hi hun ṭha tak hi tuzân lei hen kei rangah nan ka rawh mi hi Kawhmi tungah Pathian ti awk ngai hen ka lâwm asi. Hun kan mang kual rawh mang chun kan hun tla hi nan tawk ai kual kan man thei lai. Nunau nau pawm tla leh tawmun chi tawk tla rangah chun zângfah te hen nanmah serang kâng kâng hen nan ngâi tau rang ding hen kan ngiar na. Kum 2009 hun kan kal le, kum bul thawk hen hun kal te kan kal vima mi hâwi hen kan kal le, mikip nih hun kan mang kan ti mi hâwi te hen kan kal siau. Chu lakah chun kan dâwngsung lakah leh kan pi kan khua kan vâng lakah a zeimawzâwn chun lâwmnâk tla kan ting, a zeimawzâwn chun harsatnâk tla kan tawng. A zeimawzâwn chun tla a khînâk mi ṭhitlângnâk tla hen hawng kan zûl tawk hun tam tak hun kan mang nâk um. A zeimi a bîk tak hen tukum sung hi thungâi hen kan khua kan vâng lakah accident lian taktak, râk taktak, ruh taktak mi kan tawng mi thungâi tukum a bîk kan siat lâk, report lâk hâwi hen a lang mi tam tak um. A zeimi tla chu thihnâk thlânmual kan liam tak mi, kan u kan nau tla, kan mi duh kai tak lâk man um. Chu mi nûnah chun a zeimi tla tu sun tiang hen, tu hun tiang hen hi Christmas hun bîk tla kan tau kho lo a, innâwm mi kho hen hospital lian tla tin ngawr sêm hen treatment an um mi khawm an um ti kan theih. Zeikhawm sisele Lalpa Pathian nih hun hawng kan ruat piak mi le hi laikulh ah kan pal ding mi rêng asi ruangah chun hi tla hi Pathian remruat ah ngâi sele. Sikhawm hi tuzân lei hen hawng kaltu zawng tla chu mi vânnei kan si zia, kan dâwngsung tla, kan te kan fa tla, kan dâwngsung tling tak leh kanmah lakah dam selnâk ting hen hi hun bîk program leh tukum 2009 Christmas mang thei ding hen kan um hi Lalpa Pathian malsâwmnâk taktak si ti a lang. Kan te kan fa tla, school um mi tla, kan dâwngsung mi dang, mun dang dang ah khua, mun khuar um mi tla khawm hi Christmas mang ding hen lâwm tak hen tuzân lei ah Christmas thinlung put hen mi zawng zawng nih Christmas lakah herh ding mi zirêk tla, âunâk leh phuangnâk tla kanmah pa ngelchel kan nei le kan phuang hâwi hen chun tuzân lei hen hi hun lakah hin Christmas chawlhkannâk leh thinlung lakah hin hi sermon hun tâwmtê kan ngâi ding mi lakah hin zângfah te hun kan tau rang ding hen zawng tla rangah kan ngiar na. Kan Bible kan rêl ding mi chu pakhat chu kan rêl lai le. Kan rêl ding mi Philippi leh sui kuat. Philippi. Philippi tuan 2 chang 3 thawk hen sâubâk kan rêl dâi daw lai. Kan sermon rawh bul ah. Philippi tuan 2 chang 3. Zuamtawh leh sungkutirnâk ruangah zeikhawm ti lo hen mikip nih nau tak hen mah ngâk ah midang ṭha dang a ruat chiau seh. Mah ta chau zoh lo hen midang ta khawm zoh thiam dah u. Hi thinlung Krist Jisu ah um hi mi kha nanmah lakah um seh. Anih nih chun Pathian hâwi ah um hen, Pathian tluk ah um chu thil utlâk ah a ruat lo le, minung tla hâwi a hawng suak hen, tau hâwi hen a siam le, amah leh amah a nau tir lo rawh. Chun minung hâwi ah um hen a nau tir le thih phah rê hen thu zâwt hen a hawng um rawh. Cross ah thihnâk tak chu. Thu thianghlim kan rêl Lalpa nih thu bâwm ah kan sawm piak seh. Amen. Tuzân ah kan thupi rangah hinah kan Bible, hinah sermon timhtuahtu tla nih an kan timhtuah piak mi, kan din piak mi lakah chun Christmas thinlung ti hen thupi ah kan tarlang piak le. Christmas thinlung tak zei me, zei tak me Christmas thinlung a dang bîk mi mah hi kan thinlung pângngâi mi si. Thinlung dang mah zei hâwi mi thinlung, thinlung chu kan nei rêng na hen. Zei hâwi mi tak me Christmas thinlung ti kher kher hen, hinah thupi ah hawng tarlang mi chu ti hen kan ruat kho. Christmas mikip nih kum chiar kan nge te hen kan mang mi si maw chu Christmas chu kan thei zât le. Laikulh pumpi khawm hi Christmas hi chu hun bi rokual pakhat si ti kan phuah kan thei. Mun ma tla le, inn le lo tla le, thil dang dang dawhtirnâk tla hen thawk hen hi Christmas tla hi mi tla chu ngaisûn u na tam tak kan muh. Chu ruangah chun hi hun rokual le hun sung u le ni bîk pakhat lakah rokual chiar mi asi ti hi lakah hin fiang tak hen kan muh si. Chu ruangah Christmas thinlung ti mi lakah hin Christmas chu Krist chu Jisu Krist, simfiang ta la Krista puai, Krist puai ti hen sim le. Zei hâwi tal siseh Christmas hi chu Krist puai ti hen hawng sim ta sele. Chu lakah chun zei tak me kan ti chun hi Krist Jisu Pathian Fapa, vân thawk hen, vân Lal Topa thawk hen, a rokualnâk zawzawng lît hen, hi laikulh ah minung ah, kanmah hâwi minung ah a hawng kalnâk hi, hi laikulh ah a hawng alangnâk hi, hi a hawng kalnâk hi thu rokual tak le che tak laikulh nih hi mi tak minung a hawng changnâk hi an theih thiam lonâk pakhat hawng si. Vân ah tirhut tla le angel tla nih sawr dawng lo hen, zei liau zawng ah zahnâk pêk hen sawrnâk pêk hen um Pathian Fapa chu Jisu Krist chu hi laikulh ah a hawng kal le, minung tla hâwi nau tak hen Bethlehem ah a hawng suak mi hi thu tak hi, hi tak hi ni bîk tak Krista puai a hawng kalnâk le Christmas tak chu hawng si. A theitu le tla le mutu le tla an fûknâk mi kan Bible kan zauh chun, thâwngthâng theih masatu tla, dawrâpu tla sinah thâwngthâng kha theihtir an um, tlung masa hen um. Dawrâpu tla nih an dawrâ zauh khenhnâk tla mâk thlap hen, zei siar lo hen, chu mi Lal chibai bûk ding an kal ti kan Bible ah kan muh, thu simtu tla an si. Chu ruangah chu hi lakah hin kan lakah theih kumza ding mi le singsiah tlâk Pathian Fapa Jisu Krist a hawng kalnâk le a hawng alangnâk hi, laikulh sual tlat ding a hawng kalnâk hi, hi kan lakah singsiah ding mi, theih ding mi le zei liau zawng ah hâwi pakhat hâwi hen a hawng alang mi chu Krist Jisu nau tak hen hi laikulh ah a hawng kal le minung tla hâwi hen a hawng suak hen a um le amah le amah a nautir ti mi tak a hawng si. Kha kha a hawng kalnâk lakah nau hen a hawng kalnâk le a hawng suaknâk kha chu liau tak chun a hawng kalnâk meaning umzia le a hawng kalnâk san kha vân mipi le tla nih chawnglawmnâk rihâu fâk tak hen la hen an hawng thlah liau ah thu an hawng sim mi chu chunglungcheng Pathian rokual tak hen um seh. Tual tlûnah mi, a lam ngâi mi minung tla tlûnah a rem thu, remnâk leng seh. Kha remnâk, a lam ngâi mi minung tla remnâk leng seh ti mi thu kha a hawng tlun ti kha kan muh. Chu ruangah tu zân ah hin kan thupi rangah chun Christmas thinlung asi ruangah chun Christmas thinlung neitu tla chu hin ah târlang um mi um pung le. Hin ah hin, Hana thinlung, Sâm rimtu thinlung, Simeon thinlung, Khuavâng Anni thinlung, ti hen, hin ah hin, târlang mi kan muh. Hi lakah hin, Hana thinlung, ti pakhatnâk ah hin. Hana nih hin zei thinlung um put tu le Hana hi asi hawng ti ta sele. Hana chu zei hâwi mi minung me hawng ti ta sele. Christmas thinlung hin tahṭhim tlâk a hâwi hen thinlung ah um bâk mi si ruangah chun. Hana thinlung chu zei hâwi mi kan ti chun, Hana thinlung put dân chu fapa pêk hen um mi ruangah chun Pathian sinah lâwmtu asi. Fapa nei lo, fapa Samuel pêk mi rawh ngai. Pathian sinah a lâwm le Pathian sinah lâwmtu asi ti, hi hâwi mi nunau pakhat asi. Amah lungnâk, theihnâk leikâng, tahnâk leikâng kan tah chun. Chun, a pahnihnâk ah chun, sâm rimtu thinlung, sâm rimtu chu David le tla chu Pathian lakah mi ret an si lai. Chu ruangah David chu Lalpa ṭhat zia zei liau zawngah a sawr kumzatu minung an si ti kan Bible ah kan muh. Chu ruangah chun hin ah hin Simeon thinlung ti kha kan muh. Simeon hi chu a tar tiang hen thi lo ding hen Pathian hun ruat. Jisu Krist nau sêm pawm hen min apnâk nei lân lo chu thi lo ding hen amah lakah theihkânnâk nei mi minung hi chu mi ret a hawng si ti hi hin Simeon tarpa. Mi ret Pathian suhsaktu pakhat asi ti kha hin ah hin kan muh si. Chu ruangah chun khuavâng Anni ti pakhat hin kan muh. Khuavâng Anni thinlung. Anni khuavâng hi zei hâwi mi me kan ti chun hi mi tarnu hi. Amah hi a pasal le thi khal nun khawm ah hi tar tak hen mi tiang ah numei ah a um le, a mei le. Kum 84 le kum 4 tiang a mei tar tiang um mi minung si. Chu mi minung chu Pathian biak in ah kal, Pathian biak in kal tâk lo hen a sûn zân hen Lalpa sinah, Lalpa Pathian sinah thla a cham le Pathian a sawmtuang mi minung, nunau tar hi a ni hi a hawng si. A thinlung lakah a lungnâk lakah zumhkâinâk chu hi hâwi mi minung tla hi an hawng si ti hi hâwi hin kan muh si. Chu ruangah hin kan muh mi Pathian nih a hauh mi Christmas thinlung zei hâwi ding. Mika tluan 6 châng 6 lakah kan muh mi chu diknâk le zângfahnâk le nautirnâk hen amah kawmh ding ti kan muh. Chu ruangah chun hi nih hin nungâk ṭhat le Mari thinlung tangah nungâk ṭhat le Mari khawm kha Jisu a sêmnâk nu khawm kha mi ret tak, mi fel tak, e aw ngâi mi. Vân fial nih a sinah thu sim mi khawm kha el lo hen e aw ngâi tak hen a sûngah Jisu a pâwi ding mi le a suak ding mi kha dawngh khauh tak e aw ngâi tak hen a um mi nunau thianghlim, virgin, ti mi hâwi nunau si ti kan muh si. Dawngh chênnâk ah chun Jisu thinlung ti Philippi tluan 2 châng 5 lakah kan muh. Hi thinlung Jisu Krist a um hi nanmah lakah um seh ti kha, kha kha tak kha Christmas thinlung hawng si. Tuzân ah Christmas thinlung zei me kan ti chun Jisu Krist thinlung kha, hi thinlung Krist a um hi nanmah lakah um seh. Kha thinlung kha Christmas thinlung tak a hawng si. Chu ruangah chun tuzân hin vân fial aw tla nih, vân mipi tla aw nih an hawng phuang mi chu tual tlûnah a lawmh ngâi mi tla tlûnah remnâk lêng seh. Chungnung chem Pathian Fapa asi lo, chungnung chem Pathian a rokual tak hen um seh. Tual tlûnah a lawmh ngâi mi minung tla sinah rem thu lêng seh, remnâk lêng seh. A lawmh ngâi mi minung tla chu Israel tla sinah remnâk lêng seh tinâk hawng si. Liau chu amah bîk rangah a hawng kal mi asi ruangah chun. Chu tuzân ah hin hi Christmas thinlung put ding nei ding hen chun kan lakah Jisu Krist thinlung kha kan ngâi a herh. Masa kan rêl mi lakah chun zeizên kan muh kan chih chun, anih nih chun Pathian hâwi a um hen, Pathian tluk a um chu thil tlâk a ruat lo le, minung tla hâwi hawng suak hen a tawh aw hâwi a siam le, amah le amah a nautir dawh rawh. Chun minung hâwi a um hen a nautir le thihpha rê hen thu dawt hen a um. Cross a thihnâk chu Jisu Krist thinlung nungchan chu kha bang asi. Hi laikulh ah a hawng kal mi. Pathian Fapa rokual tak zei ngâi lo mi vân khuapi ah um mi, sûn zân hen chawnglawm hen um mi minung chu zei tin tual ah a hawng kal kho, zei tin minung a hawng chang kho ziam e, ti siamtu nih. Chu ruangah chun kanmah laikulh sualnâk ruangah hi thinlung put hen Jisu Krist tual ah minung ah a hawng chang mi hi, hi tak thinlung hi nautirnâk thinlung asi. Chu nih chun a hawng kal mi nih chun mi kip tinah remnâk lêng ding hen, rem ding hen, rem dut um ding hen, chu chu vân mipi lakah la hen an hawng phahnâk, an la zâi hen, an aw, an thupi lakah chun kan Pathian chu rokual tak um seh, tual tlûnah a lawmh ngâi mi minung tla sinah remnâk lêng seh, ti hen. Chu ruangah tuzân ah hin hi kan thupi lakah, kan muh mi lakah, Christmas thinlung lakah hin kan nei ti hen kan muh mi le, kan herh mi le, kan mamawh chem mi chu zei nge kan ti chun Krist Jisu thinlung le amah nungchan chawngtu le amah e aw ngâitu kan si a herh. Christmas nuam tak hen kan mang kho ding hen chun kha thinlung kha masa hen kan lâk a herh. Chu kan lâk tik chu kan lakah chu mi thinlung puttu tla kan si chun kan nei ti hen remnâk kan lakah, rem dutnâk, zalênnâk, zângfah taknâk thinlung kha kan lakah a hawng alh suak ding mi hawng si. Sikhawmsele kan lakah kha mi thinlung kan nei lo si chun, kan lakah ngâiniamnâk thinlung kan nei lo si chun, dawngh khonâk thinlung kan nei lo si chun, zângfahnâk thinlung kan nei lo si chun, remnâk thinlung kan nei lo si chun, kan Christmas zei hâwi tal kan chawngtal liang khawmsele zei khawm si lai lo. Zei hâwi tal tangka pawisa rokual tak hen kan khunung kan vâng kan thawk khawmsele kha thinlung kan nei lo ti zei khawm kan Christmas meaning um lai lo, lâwkpinâk kan nei lai lo. A bul ah chun Krist thinlung kha kan nei a herh si. Chu ruangah chun hi Christmas hi mi zawzawng nih kum khat lakah hun bi pakhat chu kan awrh vang, kanmah ngâk kan te kan fa dân awrh bik pa ti ding um. Sîn liau ngâkchia tla nu le pa muh lo mi, thlangram nan si la mi le tla an hawng tlut mat le an hawng kal le zei tluk dek an lâwk Christmas mang ding hen an hawng si hen. Suti a hawng si hen. Hi le nu le pa tawng ding an mawh lah mi hen thil zeizawng fawmh khawm hen an a lâwm bik ding hen um kâi. Churuangah hi hun bi tla hi mi zawzawng nih an awrh, mi zawzawng nih muh ding le tawng ding ah an mawh lah mi hawng si. Churuangah chun Kawhmi tla khawm nih hi kan hun bi rokual chem hi, rokual tak hi zei hâwi hen kan mang lai, zei hâwi hen kan ti lai ti hen kum bul thawk hen, January tarik ni khat thawk hen kum khat lakah kan rianṭuan ding mi, kum khat lakah hun kan mang ding mi, lâwmtlang tak Pathian kan sawr tlang ding mi, puai rokual, hun rokual kan ti mi tla hi mang khonâk ding lampi le tla ngaihtuahnâk thuk tak hen Advent hen kum bul January tla thawk hen chawnnâk nei le. Churuangah chun hi Pathian sawrnâk in lakah, kan Pathian sawrnâk in lakah le kan Pathian chawnglawmhnâk le amah rangah thil kan ti ding nih a lâwmhnâk ding hen, rian kan ṭuan ding mi le vauh hen kan um mi ṭuan ding hen thil tam tak a kângnung tla Kawhmi tla nih kan siam piak. Christmas kan mang ding mi, kum thar kan mang ding mi thil, kanmah Kristian hun bi rokual ni khat ni khat kan tlung awt, kan mang awt ti ṭhelh lo kan mang tâwn mi hun tla mang ding hen chun a lân pakhat hen kan lakah timhtuahnâk tla Kawhmi khawm a nei masa. Chu kan nei timhtuahnâk a nei masa mi zei hâwi hen kan ti si chun, taksa kan herh hai mi zei sung pâi kan herh ma, zei zei kan herh ti mi le tla chu zâng tak ruang tak kan mang kho ding ti hen, a kângnung tla, thawh ding, pêk ding tla, a kângnung hen tla kan pêk piak. Chumi chu kum bul thawk hen chumi Christmas thinlung put bu hen, chawt kan bu hen, hi kan buaipi le kan kal mi asi, tu sûn ah kan tleng mi hi. Tu sûn ah ram tla kan chawk le lâwmnâk hun bi, a in tla le a zeizawng riruak kan tik chia hen um mi tla hi, kum bul thawk hen thin. Timhtuahtu tla nih an timhtuah mi kan zulh pêknâk ruangah asi. Unau tla, tuzân ah hin Christmas thinlung lakah hin kum siar kan mang mi lakah hin, kum siar Christmas kan mang tâwn ruangah chun a pângngai hâwi cho hen kan thinlung ah Christmas thinlung puttu kan si lo chun, ni hawng tling la le, hun chu kal la le, ni khat ma kan mang la, ni nih kan mang la le, a kal liam ka lai ti chauh hen kan ruat mi kan si chun, Jisu Krist laikulh a hawng kal mi, sual ruangah kanmah sual lâwt lam ding thei a hawng kal mi, tual a nau tak a hawng kal mi, zângfahnâk rokual zia, kannih kan vân neih zia, kan theihnâk, theihsuahnâk thinlung kan nei lo chun, kan rangah Christmas a hun thar lai zeikhawm a dang cio le na le ti kha huai dawng lai kai. Mi tam tak tla nih chun hun bi le tla hi sungsangnâk fâk tak an nei le, zei mi le tla nih chun kan bang khap lo ding ngai ah. Kan hun bi le tla khawm nih zei siar lo hen kan um mi tam tak kan um. Zei ngai lo hen poisak lo tu tam tak kan um. Kum khat sungah hi hun bi mang ding hen timhtuahnâk zeikhawm nei lo mi tam tak kan um, lungfiang lo hen kan um mi tam tak kan um rih. A zei mi tla lungfiangnâk nei rawh mi le tla an lungfiang mi an um. Kanmah kal dân hâwi kan kal le, kan kal vima le a chak mi um, chak lo mi um, kan um ngâk ding ngai ah. Siram chu mun khat hen kan kekar a rual ve kho lo. Sikhawm zei mi chu na sêt hâwi sêt bang mi minung tla tu sûn ni tiang hen kan kawh mi lam kho tak nget mi, chumi tla bul sâm mi kan herh mi tam tak um rih. Tu sûn ni hen list kan check chun, kan Christmas list hin kan check chun, tu sûn ni rih hen Christmas tangah thinlung put lo hen tangka tang khat khawm Pathian rangah Christmas lâwmhnâk ding hen pêk lo tu tam tak kan um rih. Chumi le tla chu ka nei lo, ka pâm ruangah ti hen suan lam kan hâwl kho ma, kan nei lo ruang ma, tang khat kum khat kan nei lo mi ma, tang kua nih kan nei lo mi ma, chu tla khawm kanmah kan sûn ta hen. Hi thu fiang tak hen kan theih ding hen ka duh. Mi an thawh lo ruang maw, a thawh a sâng mi a sâng ruangah kan mawhtir na si lo le, kanmah lakah lungfiangnâk thinlung hi Christmas kan hun bi lakah kan theih poimawh. Churuangah chu zân hin unau tla, Jisu Krist nau tak hen kan ruangrual ah hawng a pêk siangnâk hi kannih nih hin kan rangah a rang a zeikhawm kan pêk siang lo chun, a rang a zeikhawm vâknâk kan nei lo kan pêk siang lo chun, kan zei tê men ah a rangah chawnglawmhnâk ding hen kan pêk siang lo chun. Zei kan si lai, lungtu zei hâwi mi kan si lai ti khawm hi kan sût a herh. Chu ruangah tu zân hin Christmas thinlung chu Jisu Krist thinlung. Hi Jisu Krist, hi thinlung, Jisu Krist um hi nanmah lakah um seh, nanmah lakah um chiau seh ti thinlung hi kanmah lakah kan nei chiau a herh. Chu thinlung chu kan lakah remnâk, zângfahnâk, dawtnâk thinlung asi. Sikhawmsele mi tam tak tla rangah chun hi hun bi le tla hi kan mang bâk le, telh nei hen hun bi, thinlung telh nei hen hun bi kan mang mi tam tak kan um. Christmas kan lâwm bâk, hun bi chu kan mang bâk, kan lakah thinlung puni nei hen, kan lakah thinlung telh nei hen Christmas nuam kan chên mi khawm tam tak kan um. Laikulh ah hi khua khawm ah kan um. Chumi tla nih chun a thu le a la maw zei maw danglamnâk bîk si lo hen, annih tla duhdân chu laikulh duhdân, laikulh hun bi an mang mi duhdân hen Christmas chawktu khawm tam tak kan um. A zei mi rangah chun nu le pa nih an duh ngâi ngâi hen têlfa tla nih zulh pêk lo mi tam tak kan um. A zei mi chu têlfa tla nih duh ngâi ngâi hen Kawhmi duhdân duan dân tla zul hen. Nu le pa nih put lo ṭhim ṭhim, nu le pa nih telfa duhdân a zawng lo mi, a kalpi lo mi, a hoihpi lo nu le pa tam tak kan um. Chu ruangah chu tu sûn ah hin, tu zân ah hin unau tla kan ngaihtuah fel a herh. Telfa sim ngai lo tak tak mi le tla nih nu le pa thu kan ngai lo le, kanmah duhdân hen Pathian biak in ah Christmas ni tiang khawm ah lût kan zah le, kan duh lo le, khawi leng lei ah kan a dor mi tam tak kan um. Sim ngai lo kan tuah. Theih ko na theih lo hâwi kan um mi tam tak kan um. Sikhawmsele nu le pa, Pathian nih chun hi laikulh sualnâk ruangah zangfahnâk rianṭuan ding hen Bethlehem ah nau tak a hawng kal hâwi hen, nu le pa tla nih chun lungkhamnâk fa tak sung ah ril rah chun lungkhamnâk tu sung ni zân nei. Zangfahnâk an nei. A bâng chuang lo chu zangfahnâk chu. Khami tuan ah khan zangfahnâk chu a dâi chuang lo. Tahṭhimnâk pakhat lakah pakhat sim ning ka duh tak mi um le. Nu pakhat nih fapa pakhat a nei le, chu mi fapa chu thungâi hen a dawt a zangfah le. Zei liau zawng a thlacham ding asi hen a kawh. Biakin ah champar tel tla siah ding hen a fial pawm ti, a fapa chu ruat lo a tuah le. Nu thu ngai lo hen thil zât dang dang Pathian duh lo zia le, thil kâng dang dang huat kâng tla, thil tawng hen a um. Chu mi a fapa chu duh tak mi, duh kai tak mi chu. Chu mi nu fa chu laikulh lawng lian an ti mi, tipilnâk lakah an ti mi, Titanic lawng lakah an va chuan bâk ti, thawngthang chu phat lakah ka mu. Chu mi Titanic lawng lian lakah chun an va chuan le lawng a hawng rawk hul kha rawh, a nu fa, a nu chu Pathian theih mi, a fa chu, a fapa chu kal sual mi, zu le sa tak le kal sual mi minung. Chu lawng lian lakah chun kal ding mi lawng lakah chun an va chuan bâk le an lawng zuk kai lawng lian chu a hawng rawk hul rawh. A hawng rawk hul le chun mi an hawng thliar le tar deuh le nunau vial chu lawng pakhat lakah lawng mi nih an chah mi Mosia kha lakah ṭum na seh ten an thlai. Nunau tla le herh mi bîk kha lawng pakhat lakah khan ruangsuahnâk lawng kan ti kha le. Mi khawm ruangsuahnâk lawng ti rawh ka ngâi ah. Kha lakah an thâm ah an kal. Minung chu tlem lo, tlem tawk ri ko. Minung zisari ti ma ko tlem asi. Sikhawmsele chu tar chu nu chu khami lawng lakah chun himnâk lawng lakah min um bâk ti an pêk ti khan hi min lakah ṭum ding hen. A fapa lam chu pil ding mi lawng lakah thi ding. A nu chu ruangsuahnâk lawng lakah ṭum ding. Khan an min phuan an um bâk ti. Sikhawmsele nu chu mi tar nu nih chun lawng pu sinah va kal le, "Pu, kei chu hi ka fapa hi ka dawt ngâi ngâi mi ka fapa asi, zei liau zawng ka lungkham mi. Anih hi pil ding mi lawng lakah hi, ruangsuahnâk lawng lak khin ka ruangrual ah ṭum sele, kei chu hi ti sum riat lakah pil ding mi lawng lakah ka um awt," a ti ti. A deihnâk thuthuk zia chu lawng ruai hotu pa captain nih a zoh thlo le, hi nunau hi tar thusim hi chu zei ti a che a, amah ruangrual ah a fapa dam ding, a fapa thi ding mi ruangrual ah amah thi ding chu thil che tuk ta rang a ruat le, chu ruangah chun phalnâk pêk ti. Chu ruangah chun a fapa chu a nu kal ding mi lawng lakah a va chuan le, a nu chu a fapa thi ding mi lawngpi a kuai mi lakah a to. Khami lawng thawk hen a nu a zoh le, a pil ding mi lawng lakah a pil tiang hen veranda pakhat thawk hen chun a nu dik chuan ti. Khana a nu zangfahnâk, a dawtnâk kha, a dam liau a sîntirnâk thu kha a fapa nih kha lawng thawk hen a theih suak ti. Khana Pathian auhnâk nei an ti. Chu hâwi bang hen Jisu Krist nih kan zangfahnâk khawm hi kannih ding mi ruangrual ah amah a hawng thi, hawng pêk. Amah nih a kan tlân. Amah nih chu ruangah hi laikulh a hawng kalnâk san tak khami Diabol Setan rianṭuan vaih ding hen, tlau le vâi tla hawl le ruangsuah ding hen a hawng kalsan asi ti kan Bible ah kan muh. Churuang Christmas thinlung chu tuzân ah kan ektê hen tukum Christmas lâwmtlang tak kan mang kho ding hen chun Christ thinlung kan lakah kan nei herh lai. Chu tikah chun kan lakah remnâk kan nei lai, zangfah tanhnâk kan nei herh lai. Chu tikah chun Lalpa Pathian lâwmtlâk kan si lai ti hi tuzân lei hen hi kan Bible kan rêl mi tâwitê thu kan sim asi. A thu ṭhen lem kan sim tâwn Lalpa kan ektê thu bâwm kan sim asi. Amen. Kan thlacham hen kan kun lai. Aw, Chungnungchem Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak vân a mi, zeizawng ti khotu Pathian, kan dâwt kumzatu Lalpa kan Pathian, nang chu tuzân khawmah hi kan pumhnâk tla lakah hin kan hun bangtir thawk hen a dawngh lei tiang ah mang kho kan um le, Lalpa nang ṭangpihnâk le nang ruainâk kha ropual zia kan ting ruangah kan a lâwm, Lalpa nang lâwmthu kan sim asi. Aw, Chungnungchem Pathian, tuzân lei ah hin Upa Sawmlian nih Christmas thinlung kan put ding dân thu kan sim le, chu lakah chun Bible ah kan theih hâwi hen Lalpa Jisu chu nau tak hen hi laikulh ah a hawng kal mi hâwi bang chun hi thinlung pi Jisu mi kha nanmah lakah um seh ti hen, mi hâwi hen suaktak hâwi a siam le, a nau te thih phah le, zawt hen a um ti kan theih. Hâwi tak ah thinlung kan nei ding hen tuzân ah kan sim mi, kan ruah mi tla hi a ngâitu zawng thinlung ah hi Christmas thinlung hi kan nei chiau ding Lalpa nang nih mal na kan sâwm piak ding hen kan ngiar asi. Aw, Chungnung sâng kan Pathian, chu tikah chun laikulh ah na mi tla zawng nih chun hi kan herh mi hi tuzân lei khawmah hin a umtu tla zawng nih chun thinlung nau tak um mi kan si chiau tikah chun a kan phâk kho ding le, Lalpa Jisu nih chu ropual tak hen thinlung, ropual hen thinlung ah Lalpa, ropualnâk thinlung duh hen lungin ropual tak le khuapi ropual tak ah a suak lo le, hi laikulh ah khuapi chun Bethlehem ah nau tak hen khuate lam ah a hawng suak, chaw rung ah nau tak hen a hawng suak. Hi mi thinlung kan nei ding hen Thlarau Thianghlim kan lakah na kan umpi ding le, Lalpa nangmah nan muh khonâk ding le, nangmah nan theih khonâk ding hen hi thinlung hi Lalpa kan rangah a ṭangkâi zia le herh zia thu asi ruangah chun tuzân lei ah hi Upa Sawmlian nih kan sim mi thu tla zawng hi kan ektê thinlung ah nang nih kan neitir hen le, hi Christmas hun kar zawng hi mi thinlung nei bu hen Lalpa kan kawmh kho ding le thinlung mun khat lungrualnâk kan nei kho ding hen Lalpa Thlarau Thianghlim ṭangpihnâk, ruainâk, malsâwmnâk kan tingtir chiau ding hen, ruang kan suahtu kan Lalpa duh tak Jisu min hen kan deih asi. Amen.